Levâ dedein. Que foudrâ pacheintâ, atant que foudrâ m'atiutâ tant qu'âo bet. Lo premî verbal l'è cllique de la tenâblya dâo 29 de setteimbro 2012 à Pouâidâo. Lo presideint Jean-Louis Chaubert a saluâ 57 meimbro et ami qu'avant pas z'u pouâire de la pliodze po venî à Pouâidâo-Velâdzo, à la tenâblya de l'Amicâla, et ye lâo z'a sohitâ la binvegnâta. Sant estiusâ : René Lambelet, que reintre ein Vezè, Michel Aubert, que dèlodze, Edgar Pittet, verounne pè la France, Michel Freymond, l'îre pè lo Canada, Eliane et Jean-Claude Budry, sant âo tsalet, Antoinette Desgraz, Olivier Bovy, Jacques Mounir. Hélâ, la camârda a passâ bin quauque coup permi lè patoisan du lo salyî. No z'ein pèsu Georgine Arbel, qu'a deredzî lè Sansounet peindeint 10 an, Irène Noverraz, la fenna à Alfred Noverraz, qu'a z'on z'u presidâ l'Amicâla, l'îre dein sa 100e annâ. Berthe-Alice Cavin, noûtra dama âi bougnet, que vegnâi de fîtâ sè 90 an. Lâi a z'u onna menuta de sileince po honorâ clliâo z'ami. Verbal. Stisse de la tenâblya statutaire et cllique de la salyâta ant ètâ liè et accètâ. Fîta dâo 60e à Forî po lo 17 de noveimbro 2012. Henri Niggeler conte quemet cein vâo sè passâ. Aprî la partyà officiella, avoué dâi tsant eintremi dâi discoû, lâi arâ on théâtro, ècrit pè noûtron Pierre à Max, Pierre-Alain Poletti, que no z'esplique cein que sè passerâ su lo piatî, avoué sî z'acteu que dèveserant ein patois, ein français et ein english. Tî lè dere de la pîce sarant marquâ su 'na granta paletta po que lè z'aspectiâo pouéssant compreindre bounadrâi cein que sè passe. S'agit d'on valet qu'a reincontrâ onna galéza pernetta que vin du l'Asie. La vâo maryâ tot tsaud po que la felye pouésse restâ tsî no, n'a pas ître d'obedjà de reintrâ dein son payî rappoo à son visa. Mâ cein va pas tot solet. Po cein que faut dâi papâi po lo maryâdzo. Pére-grand, mére-grand, pére et mére, tot lo mondo s'einmèche. Et pu clliâo dzouveno volyant dâi besson po pas avâi fauta de pouponnâ doû iâdzo. Et savant pas quemet s'ein preindre po avâi doû boute ein on iâdzo. Dèmandant dâi consè. Po finî, tot s'arreindze. Lâi arâ assebin lè z'Amouairâo de Pouâidâo que dzinguerant et dâi musicâre avoué lâo renifllia. Dèvè lo né, on refredon. Po la rupâïe, foudrâ s'annoncî. Henri Niggeler balye dâi petit folyet que tsacon porrâ distribuâ dein lè z'aleinto po coudyî amenâ quauque dzein à la fîta. Rémy Lambelet s'estiuse tot tsaud. Cein lâi fâ mau bin, mâ l'a dza on pucheint refredon sti dzo que avoué lè melice. Ye vâo tot parâi prîtâ la man po lè prèparachon et dinse porrâ vère la générala. Nominachon dâi coumechon. Rèpètechon générala lo deveindro 16.11.12. Travau à fére : dâi trâblye, dâi chôle, dâi piatî à garnî, dècorachon dein lo pâilo, esposechon, tot cein avoué Rémy Lambelet, Freddy Dubois, Jacques Jordan, Paul-Henri Chappuis, Alfred Nicollier, Daniel Cordey, Raymond Chaubert, Jean-Jacques Suter. Décorachon dâi trâblye et dâo pâilo. C'est compliqué quand faut tenir un micro puis encore. Nicole Margot, Nicole Bron, Françoise Besançon. Kiosque à l'eintrâïe, avoué Marlyse Lavanchy, Lucette Dubois, Pierre Guex. Insigne sè veindrà à l'eintrâïe po 5 francs. Po garnî lo pliatî, Pierre-Alain Poletti et Freddy Dubois. Décor, Henri Niggeler. Apéro, âo serviço, Jean-Claude Budry, Paul-Henri Chapuis, Jacques Jordan. Lè z'affetse, Jacques Henry. J'ai mis ici Jordan. Jacques Henry, faudra corriger. Affetse, lè distribuâ dein lè velâdzo. Aprî la fîta, la demeindze âo bin lo delon, Raymond Chaubert, Freddy Lett, Alain Mack, Pierre-André Poletti, Nicole Bron, po aidyî à remettre ein oodre. Lo repé l'è offè âi meimbro, âi z'amouâirâo, âi musicâre, que cein vâo cotâ einveron 6000 francs. Lo pâilo et l'apéro sant offè pè la coumouna de Forî, que sant bin remachâ. Nominachon d'on meimbro d'honneu. Maurice Bossard l'arâi sè 90 an lo 6 de noveimbro 2012. L'è dein on EMS à Lutry. L'a prâo ovrâ po manteni lo patois. Sant trétî d'accoo po lo nommâ meimbro d'honneu. Fîta de Tsalande, cein sarà po lo 19 de dèceimbro à Pouâidâo, dein lo grand pâilo. Fîta âi senaille. Bernard Gloor, lo presideint de l'AVAP, annonce la fîta que vin à Romainmôtier. Sarâi benaise se quauque patoisan lâi vîgnant po prîtâ la man. Tsant dâi Sansounet. Sarà mystère, pu La tchevrâire avoué dama Diane po lo solo et La ronde du Jorat. Avoué stasse, sè faut bin crampounâ po chèvre. Ein partyà galésa, adon que quegnu, brecî, pan à la reine, bombenisse de tote lè sorte arrevant su lè trâblye à rebouille-mor, Lucette Favre avoué Eliane Ducret no contant la tsanson dâo monnâi, son valet et lo bourrisco. Youlant et lutsèyant âo pî fére, quasu à lâo demanguelyounâ la guierguietta. Pierre Guex l'esplique que l'a preparâ dâi timbro esprè po lo 60e anniversaire de l'Amicâla. La poûsta l'è d'accoo âo dzo de vouâi po que lè dzein fabrequant lâo timbro leu-mîmo. Jean-Louis Chaubert et Pierre Devaud tsantant einseimblyo Tot dâo, tot dâo, tot dâosameint. Pierre-Alain Poletti dèvese d'on bouîbotet, rîdo safouin, que mourgue la régente que vâo l'aidyî à einfelâ sè solâ monteint. Michel Jacques fâ lo Tour de France, pu no dit on conto philosophique, La clliâ d'oo. À 16h30, lo presideint remache tsacon et sohîte tot de bon tant qu'à la fîta dâo 60e. Parce que po la tenâblya, l'ètâi la tenâblya dâo 8 de setteimbro.